Цун корта шен голашна тӀе вахьа а биллина, Жабраил-малайк доьлхуш дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан метта веара, бӀаьргара вахьа оьхуш хиш долуш. Алахь боккъала, Жабраил, баккъал гӀур бу шен умматах болу жоьжахати, болуш болу нах жоьжахати чу, аьлча, бакъ ма ду иза, элира Жабраил-малайко. Хьан умматах Ӏеса а хилла, жоьжахатин чу бахаза а ца бовлуш нах, цхьа нах жоьжахати чу гӀур ма бу хьуна, и ворхӀалгӀа жоьжахати а ма ю хьуна, аьлча, Жабраил-малайк доьлхура, вай пайхамар воьлхура, Ӏалайхиссалату вассалам. Жабраил-малайк дӀадахча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велхар дӀа ца долуш, сужуде ваханчохь воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана а асхьабаца къамел ца деш, юха шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана сагаца къамел ца деш, шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, Абу-Бакар, кхо де-буьйса дӀа а даьлла, Абу-Бакар вахара бохура цунна неӀаре. Делера салам-маршалла хийла хьуна, хӀай Делан элча, чу ван мегар дарий ша, аьлча, жоп ца делира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Воьлхуш дӀавахара Абу-Бакар. Ӏумар ибн ал-Хаттаб веара, Дела реза хийла цунна, чу ван мегар дарий ша, элира, жоп ца делира цо, воьлхуш дӀавахара Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хийла цунна. Салманул Фариси веара, жоп ца делира. Воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, тӀаккха Ӏела волчу неӀарга а вахана, мохь туьйхира цо: Делера салам-маршалла хийла шуна, хӀай Делан элчан доьзалш, хӀай Делан элчан йоӀ ПетӀамат, тхуна хаийтахьа хьан да, цхьана саге вист ца хуьлуш воьлхуш, кхо де-буьйса дӀадаьлла, хаийтахьа хьуна, бохуш. Оцу тайпана цо аьлча, шена тӀе хӀума а кхоьллина, ПетӀамат, Ӏела цӀахь вацара, ПетӀамат сихъелла шен да волчу неӀарга еара. ПетӀамат неӀарга еаний ма-хиънехь, ма сацае ПетӀамат, шен бӀаьргийн нур хьан чу дайта, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ПетӀамат чу еара, элира цо: хӀай сан да, хьан юьхь хийцаелла ма го шена. ГӀелъелла ма го шена, хьо хӀунда воьлху техьа, аьлла. Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀай сан бӀаьргийн нур ПетӀамат, элира цо, сан умматах болуш болу нах жоьжахати чу гӀур бу боху-кх, элира цо. Муха гӀур болуш бохуш, аьлла, хаьттира цо. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: кхана къематдийнахь бахаза а ца бевлла, Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, шаьш дина долчу къиношна цхьа нах, шен умматах болу цхьа нах жоьжахати чу лохкур бу хьуна, ПетӀамат. Кхин болу нах санна, заьӀнаш тоьхна а хир бац хьуна, гӀоьмаш тоьхна а хир бац хьуна, юьхь тӀера текхош а хир бац хьуна, сийсаз бина а хир бац хьуна. И нах бахка а бина, жоьжахатин неӀаре хьан бахкийтуш, оцу жоьжахатина тӀехӀоттийна хилла долуш долу Малик бохуш долу малайко хоттур ду-кх цаьрга: шу хӀун нах ду дан? Шух тера жоьжахати чу бохкуш, чу лохкуш нах ма ца байна шена. Шу сийсаз бина текхош бахьаш а ма бац, шу хӀун нах бу, аьлла, хоттур ду-кх Малик-малайко. Тхо, эр ду, Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматах нах ду-кх тхо. Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, бела а белла, оцу жоьжахати чу баха хьакъ хилла, хьан лаьхкина нах ду-кх тхо, эр ду цара. Эццахь эр ду Малик бохуш долчу малайко: вай, шуна ца хезнера Дала ма де бохуш, шуна ца хезнера Дала де бохуш? ХӀунда ца дира аш шайга де бохург? ХӀунда ца кхийтира шу ша Дала ма де бохучунах юха? Аьлла, Малик-малайко аьлча, оцу меттехь эр ду боху цара: хӀай Малик бохуш долу малайк, оцу жоьжахатин чу а хьоьжуш, оцу жоьжахатин тхо чу кхийссале, цӀа делха пурба лохьа тхуна, эр ду боху цара. ТӀаккха боьлхур бу-кх уьш, бӀаьргара хиш кхачадаллалц, бӀаьргара цӀий вахьадоладаллалц. Малик бохуш долу малайко эр ду-кх: ма чӀогӀа белхар ду-кх шу белхар, да вис, цунделахь а дуьнен чохь билхина баларх шу оцу тайпана, аьлла. Жоьжахате хьалаца овш аьлла амру дийр ду. Жоьжахати тӀе йолаелча: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», — бохуш, мохь беттар бу цара. Жоьжахати кхерелла юха ер ю. Малик боху малайко эр ду тӀаккха жоьжахате: хьалаца овш, хьалаца ма боху ша хьоьга овш. Муха лоцу ша «Ла илаха иллаллах» бохуш болу нах хьан, аьлла, жоьжахатино аьлча, Делан амру хилла даьлла хьуна хьалаца овш. Юьхь ма яге, дог ма дагде. Сужуде ихина йолуш йолу юьхь ма яге, ийман даг чохь хилла долу дог ма дагде, хьалаца овш, аьлла, амру дина, жоьжахати цӀаро хьалоцур бу овш. Жоьжахати чу кхуьйсур бу овш. Шайн къинойн барамехь жоьжахати Ӏазап Ӏовшур ду цара, аьлла-кх имам Навави Фатава чохь догӀа, кхин болчу нахе санна бала а ца леш, диъ а ца луш, соьланаш тӀе а юхуш, Ӏазап Ӏовшуьйтуш дуй техьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цун умматах Ӏеса а хилла жоьжахати чу бахна болчу нахе аьлча, дац аьлла-кх, вай пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайда дис цу кенделахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш ю-кх вай кхочуш йолу сийлалла. ТӀаккха и вилхинчохь хӀунда ца доьлху техьа вай? Цо ма де аьлларг, чунах духа хӀунда ца кхета техьа, цо де аьлларг хӀунда ца до техьа вай? Ма боккха болу. Жабраил-малайке эр ду, Делан салам хийла цунна, Дала: «Жабраил, хьуна хаьий умматах, пайхамар умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилла жоьжахати чу бахна болчу нахах хӀун хилла?» «Дика хууш верг хьо ву-кх», — эр ду-кх цо. «Хьажа», — эр ду Дала. ТӀедогӀур ду Жабраил-малайк, тӀедеъча, Малик боху малайко эр ду: «Хьо хӀунда лела, хӀай Жабраил? Хьо Жабраил лела меттиг а ма яц хӀара, хьо хӀунда кхаьчна кхуза?» — эр ду цо. «НогӀар хьалайдехьа», — эр ду Малик боху малайке цо. НогӀар хьалайдар ду, шен оцу чохь болчу, жоьжахати чохь бегна болуш болчу оцу нахана Жабраил-малайк хьагича, Ӏазабана тӀехӀоттийна долу малайк доцийла а хиъна, хӀара хӀума, хӀара хӀун дегӀ ду хӀара, аьлла, хоттур ду цара.